Mes asmai en Twin Peaksu, en Kīrsnai lōžai. Sta ast trīs krēslai. Be as teinū kwaitīlai būtwei kāigi agents Coopers. Sta ast maise kafejs. Kwaitēi īmtun kafejan. Be stwi turīlai būtwei Laura Palmer. En wīnu kalsāi muzīki, kāigi turīlai būtwei en Twin Peaksu. Mes asmai en kitsmu swētu, en Kīrsnai lōžai. Be praēitwei stwi, prawerīlai praēitwei pra portālan.